Rimchaksoa ripengrang, ia gitalgipa video-ona. Tangimina chinga da·alde a·baona re·baa, chingni ian a·ba ong·a. Da·al e·ching ge·enga. Mitam e·ching ge·na gita o·a ia ka·mako, aro ia gimikkode e·ching ge·na gita a·ba dakna gita o·ja. Nigimin rabal iano ge·na gita am·enga, ia kosakrango. Nigimin a·bade bang·ja, e·chingba bang·ja nigimin. Skangni ambi-atchuni dakbewal, rikbewalkon da·oba dakna nangengkuamo nigimin. Ambi-atchuni dakbewal, rikbewalko dakjagenchimode maiko cha·gen, ka·na nangaia. Nigimin ambino an·chingni angsu-angderangde indakgiparangko haida nikjanaba dongjok. Mainanoba buring bolgrim dongjagenchimode bako a·ba dake dange kal·e cha·kugenmo. Nigimin ambino an·chingni angsu-angderang ia indakgipa video-ko nikemingna, o indakgisa dange kal·e cha·a ine mingna, nikpachina ine mingna ia video-ko an·chingni angsu-angderangna tarienga. Ambino ine mingna, o indakgisa kal·a, indakgisa skangni ambi-atchurangara ine mingna, niroangchina ine mingna ia video-ko tariatenga ripengrang. Nigimin ian a·ba, ia ka·mako a·ba dakenga. Nigimin ia kosakkode rabal ge·gen aro iarangba rabal ge·na gita am·enga. E·ching ge·enga iano, ian. Babuba. Mo, babu. Ish. Ka·dingenga na. Na·simangna chingni a·bako mesokata. Nigimin chinga da·alde e·ching ge·enga. Nigimin ianon rabal ge·na gita am·enga. Nigimin na·simang video-ko namnikgenchimode na·simang subscribe ka·e donangpabomo. Ima dakode, gangchi angni video-rangko gital gital niksona man·na gita. Nigimin video-de iasanmanggen, na·simangni ia video-ko chakchike nisoanina, na·simang sakantikon mitela. Bye bye.